Ba ta ba kor na dahara. Ba ya ko ki hala mo ene James isan. Ene to sa ko no ki ro ko ko ba nu da. Ba ta ba kor da. Ba ko ni na ni ko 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 mo ya sa. Ni ka mo ni isan. Au te ni na connection ko ka ma. Au ba sa ko ni ka sa wa ka wa sa. Dhali en ma ha ni ni. 2012, 9/9, 9/9/2012. Na ebu bata ha na service bana na sabi 'Twampa. Ani mahanda ni ba mission statement. Tu sa mina ana ta ba mission statement sa. Ana ta ba mission statement. Ani mina tu mission sa. Togo sa boni. Ana di ba amandu kadila ni. Ubushi togo sa ta anda. Ba ubushi wan ka toso na mission statement, na mission statement. Bo na si da ni na kana ni a service bana. Ba mahanda ni. Ba adi ki bata mo ene bulon ni. Ba mahanda ko ni. A mission bana ta na kal bway. Around the state, yani the whole state. Ya America se dan en man bai pa. Ya to bara kan bata hana basa. Bara kan a service musa ni dani. Bato jin bata ma a warka kan tawara ni. Mo kal 'kwani baya bari insen. Mo laha elders, kala deacons, mo kal ba Bible study. Mo miya training ma leadership. Ba ya ono mo miya training ma leadership. Ba ke e ni lead ke tinga, e ja leader ke tinga, ka e ni lead ke tinga, ba ke tinga. Ba to bata ka da sa. Ati kal buni, ba iti sani. Ba isi sani, atau sani, wanda alam, ini, lakin ami sahara kina isa. Tu wane gini, batu tera, mau lupa sule/ sule/. Wanda bata adi. Ba mahanda ni, ya Aristo na sani, hasalat. Hasalat na sani. Ba tu in mahanda ni, ana ka diri dole, adi tu mi mahanda ni. Mo kal kana wal mo wal kama. Wathi/ bana harakat mo ni. Dan tin bana no kama film mo san. Kama mo kama. Yana kudu so ta mi momis. O 'bor 'bor. To mina na sa sule/. Wa mo to jin minu ka tunde. Na tun jin ta 'de/. Na tun kare. Tin momis. Wa kara mi to ko dai mani. Ane se na kam, ni ko kam ba sa. Wakki to mina na kam. Ai to mina na so se kam sa. Wakki to mina na kam. Lakin wakki to mina na kam gana. Abu misti na kana. Ni ma ru misti na kana di shan. Mo mi achi ni na bichi sa. A bichi na mo ti da ni. Mo mi mo ti sa ti mo sa. Wakati kam sa tu mo mi ya ni sa. Illa uc̱i mo mi to kam ti ishe kway. Ba Arumgimis mi ka film na mura ni. Ena tabo ni da ko ni. A bit lesson ni. Film ni mi ka mi pa yuta. Dhali jabu ni in 'Twampa. 'Kwani go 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 se. Edin ka amana 'kwani bata han. Dhala second 'kwani ido. Edin ka amana dani ana chegara pam on ma James Shama, ana chegara pa mo. En ma handani. Ba Arumgimis kuyo ka simal lap ilmun, kam ani ke na sina kum ya kanisa ya senen. Ba ana ka dirani, i mo ka nyango. Wa keshi ne di inam kan dani, am kan brother so mo zazu. Am ora keshi tongon baran dan, ban ko ta mani, ta mi um tohunum. Ata mi um tohunum. Ba aman gan gi wa keshi an tohunum ko kudis ko mam totu man kan. Aku ya chen di dhala, pi dhala chen dhala. Jara didini. Am totu kata tohunum, ata mi um tohunum. Tohun na kata. Ta kulu um tohunum. Um kan chegar bam im mo. Im ya da. Ko dan to cha aman. Am kan pesa ko shum. Am maram ka dum dhali mo. Ka dugul ko mo to ku 'bor 'bor 'bor, dhali uni ki ka du ishe kan, ishe san dhali. I di ishe san hala, hala ishe dhali. Uni ne, ba ne trust mo ana isa ko mo ti bisa. Uni mishko ba na ta na p̱ar ma Yesus. Uni mishko ba na ta na p̱ar ma Yesus. Ada Satan, ana bilo ba isa. Uni mishko ba na ta na p̱ar ma Yesus. O ana, ina mo wa ki ba. Dhala na ta na 6 sana. Asa i stik mere ke ti mano. Ada sa chosha ku buri kita na 6 sana ka ni sa ku buri kwa isa ki. 6 sana. Ko mo chegar ba, mo chegar ba kan da 2005 sa. Wana chegar ba 2005. 4? 5. A 5, and 8 for duration, and it man, how many years, yeah, man, between man, and a one, and the other one, I have on a 4 years, or 5 years, or 6 years more. Awo, awo na yo ko wani ko se. Na ko ni se ni gen a trust mo, na ko ni gen a trust mo ni. Ni gen a trust mo. Ni ana ba se ni na continue. Ni sa ko ni se na kanisa. Ni sa ko ni sa. Ayi ku mina items, items ku ta'thi man jaja, ku ta'thi mana ka kwani. Ka pa mu jaja. Itu wani mi ta'thi gan. Waka poma ka mu tadi mi na ko mi yaya. Itu ya na mi ya. Ko musa gurush pili sa beri. Gurush aku mal, anu mal mu jit ke lo ni. Waktu na fadi ya kamana a missionen sen ko kan ko bai pare. Isa ta ko hamu sa. Ya wo ko wata sa den. Ya pala di sen ko sa ya kum dani. Ana wo bor bor ko. Kudu kud kamana kanisa. Ana wo bor bor ko ma Peter kasmala kali. Philip Hammond ko mo ko mo ni ba kanisa yansan. Bana kanisa dige ta el Quran bi mi dani. Am par mo ni mo mi mo tulis dani. Am ka dir dani mo. Yani, mane, arisa mushkila kan gurumi mo dani. Kan bura uno, o era ba dani, yani, o di sher ko be sa da mo. Di mo mo biri kore. Mo anda mo bana. Ayi to, nar mi da, nar mi masa. Ka mo bana. Da ko am shi gura. Ba, ara bora bora ka hara. Ko e, ta ko shi mana ka ni. Ba ka ra ma fi de se. Ana ki ba ta fi de. Ana ba ta se. Ko so che. Shukran. Plus others, hana kila. Ba yaho, kuni na Ram na kiri sa mahan ko tiga na ene ena mo sida. Fa bora bora nu mo wane ke kamun ar mo wan san taba nani. Fa ta toga mi dani. Ya po she se ma ko tiga na ena. James tan nani ne che ba nani. Fa, wun musi sa ta wun kanisa wun musi muti. Fa, wun kana are, to wara ana wa sama. Fa, i masa nani nye. Fa, ama ya ma ka ni ke ba. Fa, bo mo ya u ma film a sura ma Yesus ka ma nani nye. Fa, to wa ka sa ni, i yil a Yohan ni ta man mi ngire mi kira. Ar tel to en, ar tel to en nani, yani, ar tara founder. Yohan, ar yinga man mi yire. Kala ar ki go e mo basho. Kala mun, kibe yingira e mo basho nani. Fa, ar wal gwo on behalf of Yesus, mur mi yai, ore ar ni, ar omo nye, ar mi yai, ore ar ni, ar chaki aha. Ko ma Yohan man mi ngire disi. Ba ya ho, en ma sura ma Yesus dan toro wa gasan. Ba, i masa nani se gwo, gwo ni ki hana ene. I kam pana wal gwo fan masa nani nye. Ba tuan ge mi taba nani. Ba isa pili za taba nani, a to se ma ko ki hana nani. Ba, a to ko che ba mo ga 2005, a kel council. Fa ya ho, fa pi bagin kwanti se dal mo san Elisa, a hu iskil kiran, a Samuel Malabai, a Harun Embulu kan so ga bai masa nani, a ka un ya ka ni san san. Dale before, ki a dina so rani, fa Isaiah na mun sisa. Fa, ya mun da taba nani nye, ba, kan kanisa e pan Texas mun da taba nani nye, uri ko ha, uri kan kia woni, ogo nye, a yuta nani, isi ta kanisa ko ka ise, ba ta mo man kia, kia, e macha. Aki waki tina ni ya, kira, kira, ba, kanisa kamurani, inda bora bora, ba, a ki ba kanisa dan, kama nani fi bagin pantia wish by wadan tan. Really more, ani me, a mo kigar ba ma kanisa, ani me kanisa sol. Ba, mish ma su sa ma Pakistan, dala Philip, Omar mish wadan san mo bore, dala Stephen na intan. Ba, taban kun maru mo kimun ba, we met mish kan, kimun anu kan. Ashat emas na aga hadara kino wa kidi. Pantex mun. Ba agi ya idani. Kum taban mo tigunu na bar mo be gatu se. Awi a ahe, kela koni. Ba ar gi kala masan before ke kim ga isa puri disa. Am gi dis mo mam so biar. Bayan mo chesham di gurush el mun gurush ka. Ba ya o ko kan masan. Dala te masa nani, a sura ma Yesus taba nani nye, am en pire nani, yani, ari, yani, tor gwo ma mission. Ba i mission ko bange, yani, a sura en sa taba nani nye. So, uku dan sa mo ni ta da, ya ana masa me ko, kiyo mo si arwa ni mo ta. Yani, headquarter mo dan sa nani, ke ana me mi to mo hash, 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 kapidi. Ba, me kin. Igi na es a ba, ba na es mo na ana isa misha gwo, ban ke, ki tom nga mo hu wa ba sani isa. Ba, adi ta gwo, wa ne ke min ta good news, kum ana isha. Adi min ta, a mi me, kum ana isha, mun ta mish to an san nan ke bamba. Mo mish, yani, a sura, taban ai, pani mo, eshani tage pa, kum wala da ko pwede ma Yesu san san na kiti pamba, ana pani sa, a ku, bani sa di sa. I, ya ho, ana masa. Pa, i masa nani gom mo ki san. Dala ko, a ya mo ro wa pa ani, ko shwa pa ani. Pa, mi sha ko ke ni pa, ko ke ni ma. Ya to dansa. Atu en hasala. Ai, ka embun yun dani. Pi a um dan pete. Why you laughing at your dad and your parents and your mom? Kum ta keda ida. Kum uni tis paka. Isa kwamba mpuni dan sanisa. Talbe a maun pili ke. E English gin tiza di. Gangan ni wa mo. She do not know anything. He do not know anything. It's not about that. Teach him or teach her. So, mekin wana i arkasan, a i wan a embi. Ja i almi. Makin nan are i alma. Ada teacher pen nan mo alma, oh, you do this, do this, this, this. But you have to do the same thing too. Mi torani, ya torani. Ba, agudo wa gwo ma Paulus me gwo ono mo so ma se ka mani ba. Paulus ya san kan, ni makani san san. Isa paradisa. Ba ati, ba fifty. If I tell what you know, share come lesson for noon. I'll course it up for noon, for noon. Ki ba kun ani ti apa an la ni pa kun na. James wa ungi ini ne, Yohan wa ge, ki uni min mi ngak mo an sandan. Ta ani isa mishe isa, a wrong mi sa ni kut uni mo. Fa am gi pal mo mata ya, moro sa chitan, Samuel isa tiri ana ma han isa. Fa am in, am kan mina skegla mo ta mi la, fa embul ja nani a Samuel dan embul gi dag adan is gadar mo hadar mo ni pa mi sa tem ko ma je pa ma am ko nyaka pa Benson ka Khalifa. Fa do ko sham is ma nani ta ka James ka amol amol ka mo ta wan mo ja nani ni pa agmas adan ni akiti ko ya nani. Am ko hala dali kom convenient har as a family. Am ko tu ani kam kesan hal kun mo mi ta nyawa yisa. Ba, ano ke, yu lani, ano ko ke shi gu pan Samuel. Ba, i gu pan Samuel lani nye, ba, yisa mi ti mo mo ta, ya go ngam mere dasa. Ba, mishi gwo kan ke, ana sa da gwo go moro Peter, Samuel uni mi tuan sa. Ba, ta gwo wala na mo ta ke. Ba, ta um ge, um ko go nye, i gwo mo. Ba, ya ke ta ke, i gwo mo ni ba. Ngi nga ko mo, a o, hari mo dan, ano ka ta. Ba, bekinga na am i mas na ni. Ba, al kabala, ba, Charlie. Ba, al bita, ba, elders mo senior, ba, man ti mas na ni. Ba, al ka, ba tamu na, al be, ni ma mas ka je mo na ni, am be, um tora ni. Um ta ba ko ne gara, a ko ni, am ko na su. Ala, ba, inshallah, ben ki te, ba na am. To, akan sanan ni. Wa am ge, kut panin sun ti akan mun dam mara me sanan kut is Matthias. Itan, Harun kan, Harun na mun jal kan nani. Wa kiki kala mo la kina Matthias am ko na jon te wo mo sani. Wa am kes a lot of caution. Agon to pa me to ha manisa, bit bara isa. Ba, gwo dam mo mi chacha kan isa, bit bara ko ma, ko misi sa. Ba, ya ke ko ma ro mis. Tali sa para de mo jani sa. Ba, wa tu to mo tu ma mo sa ni sa. Ni sa para di sa. Ba, un mi ke jani. Kargam tini ka mo am su, am ka moros. Pastor Jet ke kalamba e, was man ka mo mun. Dot ko, am su mun. Tala amisa aha gwo, ko amisa aha ko ya. Am ko na gwo de. Tala to he. Pastor Jet ya mula mo na gwo bala nani. Ate wa kala Pastor Steve. Uni kalamba ya. Umor mi to ra ni. Umor mi para kene aman mo masani control dise. Ambo yesa. Amora da ko ben cross um. Lakin na re ko shi tonde aman mi masani ngi jana amora so iba. Ya da san mina na san sa akisa. Ba ungo nye, ka sa ko ni na. Ba ke masana am ke baro ke mun da ne nye. Ba unge am imo ke sino nye. Ba am kana ne ko ta ke. Umor ki kam mis ansa bo, ene ko ti a bara bara da, lakin um isa ako, o ya, um da ko ne ko te, na ko to pum na ni, o ne wa to na fu da, isa a, isa. Ba ya to dan sande ba, ba ima sana ni, a to shani a kara e mo mo ra shani, ba isa to na ka sha, na ko mo mo o a, mo ko to ba sande sa lakin. Ba ya sura ma Yesus dan san mo ko um el beginning ma, embuth bibian in ma Yohan, ma mia ni gire tresel, pa aduwa lon di hako Yesus. Pa ya tam sanani, arki ko ma wansa e wan ma foundation, kwan kan tiemu, ila mansa nani, pa to ko mirani, Ba, rum ge di mo ngaku ani, ngaku ba, yisa une na sa yisa ana ro. Unu tia pen pa ana, ana masa nani, unu miskin ki, mora to mi mi mo, ni ma pa, ko dan, mi dan, atu to dan, ere, ya, ko isi dan, ko na monte, mi na to monte, ake, ba, To sana to montale, tia ya ba meri montale. Rum mis na bwa tigi pis ko rum um ana, um tingina. Tigi mis ko yang sana bore. Ana tabi ana tana kum kum mi tigi montale. Aramas kompem te dani, rin kan ko on ma James kan pan mas nani, ki Paul kan, ni kan pan kes. Akan mara pa ko, ko ma pili nan sana, a isa suma kan. On do pili kan, ko ara o. Ba SIL nani, uni na konye, uni na Ko na ko su bai pi, bai pa ko na ko su ko mapili na sana ni kunda ku, ko na bai ko na ni a ko ko ni ni ko ran ana ni ko bai ko na ni ya she kwartel wa ko na na me da ara yi ma ne da ara so so ko ni da ko. Baraki wa na sura pesa mi kana su ke. Isa ko be ko ko be min ko ka, kan mo ni mo kan ka, S I na, isa. Ba, to an sa na ni, ti mo mi atu, ti mo mi atu. Aya, mission mo na, mission na, ake mission tu na, ege me biski ko ni, ka dinga, ka pampara, ari me atu mo wa na ka ta ko na ko. Lakin compare with the last four. Compare with the last four. Abas ngapa de lan kinye. Pani kwa han. Bi kwa youth lan 1998. Ani Arumgimis ki toro ni pai. Bo pai na, adi na mi. Iko chini, mo cha chini, e chujri. Abas ngata no mo yukulu kwa ibona no to shana mi, ana chiru mi to. Ali. بعدين برضه toshka bora ana di sala sura kwan bara wan ko ni ko bara ni shan, musu di mo. Ana di se chela picture ana ko kaman bora ko a history. Yeno ni United States ko kaman ni angana ivi church san. Adi gi yuḵa jamba padishi. Ana di misi. Adi gi yuḵa bere mina, na mina. Ada gi jimisi. Ada gi James Kulale. James Kulale ni ya i kartosh misa kumgwan kuluni pa yutani. I kala kanisa SIM kum baya na مع كنيسة يعني مجلس. Yeah. Esa mo pura border cover. Tuko sura.